Kelas apa? Oke, nah, mbapa imam, Pak. Oke. Enggak arep, Bro. Mbapa, mbapa ku. Tera, eh. Ye, mbo hani lao. Alah, kai seka. Pada. Doho ara. Eh, gaga ni. We, ndune. Ya ini hati mati. Besok pun numpang dia. Teroin. Wa'i si ni. Kode, kode, kode. Waro ni soi. Kode bener, lo wa'u Iwan dau. Ede ra'i ka nahu. Ih, raja oi. Ya, nambah sisi. Kai bewi, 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 au re? Bewi au re? Kai ba sini. Wai sim.